Ша шен къоман доӀа динера: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». Я АллахӀ, лаьттахь цхьа кафир ма виталахь бохуш, ша шен къоман доӀа дира. АллахӀ Дала уьш ша дина доӀанца хӀаллакбинера, тахана ша шех хӀун хир ду хууш вац. Ӏадвита ша: «نفسي، نفسي», воьлхуш хилла Нухь. Уьш хьовзур бу ИбрахӀим волчу: «يا إبراهيم، اشفع لنا ربك، اشفع لنا ربك، يا إبراهيم». Ай ИбрахӀим, АллахӀ Деле шафаӀат дар дехахь тхуна, хьуна ца го тхоьгахь долу хьал, ма гӀелделла ду тхо, ма цхьаьнгге хиллал малх герга балийна. «يا إبراهيم، أنت خليل الرحمن», хьо вара АллахӀ Делан доттагӀа аьлла хьайна тӀеэцнарг. «اشفع لنا، اشفع لنا», дехахь тхуна шафаӀат дар, я ИбрахӀим, аьлла. Оцу меттехь ИбрахӀима эр ду: «ДӀагӀо ша волчуьра, дӀагӀо, نفسي، نفسي, ва сан дегӀ, дӀагӀо ша волчуьра». Дуьнен чохь кхаа кепара пуьчаш биттинера ша, и пуьчаш цо биттина, вай пуьчаш боху пуьчаш тера бац шуна, уьш бакъдерг дӀадуьйцуш волуш ша, иштта биттина ду иза, оцу кхаа хӀуманца ша тахана шех хӀун хир ду хууш вац, дӀагӀо ша волчуьра. Уьш дӀахьовзур бу Муса волче, Ӏалайхиссалам. Муса волче уьш дӀахьаьвзича, Мусас эр ду: «Хьо вара, я Муса, Дала Калимуллахь хьайца къамел дина элча вара хьо. اشفع لنا ربك, Деле шафаӀат дар дехахь». Цо эр ду: «نفسي، نفسي، نفسي, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, дӀагӀо ша волчуьра». Ша бехк боцуш, Дала шега омра дина а доцуш, стаг вийна ша буй тоьхна. Ша тахана кхоьруш ву Далла хьалха, АллахӀ оьгӀазе ву тахана. ДӀагӀо ша волчуьра, дӀагӀо Ӏийса волчу. Ӏийса волчу дӀахьовзур бу нах. Цара эр ду: «Я Ӏийса, хьо вара АллахӀ Дала, да воцуш кхоьллина, Дала кхоьллина ца дара хьо, дехахь тхуна Деле», аьлла. Цо эр ду: «نفسي، نفسي، نفسي, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ». فلم يذكر شيئا. Цо вист хир вац те. Вист дӀа а ца хуьлуш, юьхь хьалаьцна: «يا نفسي، نفسي, ва сан дегӀ», бохуш воьлхуш Ӏийса ву. Нах хьовзур бу Мухьаммад волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, элчано ша волчу богӀур бу уьш боху. Ша волчу уьш баьхкича, цара эр ду шега: «Я Мухьаммад, тхоьгахь долу хьал ца го хьуна, шафаӀат ца до ахь тхуна». Ша гӀур ву-кх АллахӀ Делан Ӏарш буха. Ша дийр ду-кх АллахӀана сужуд, ша хьасталур ву-кх оцу Далла. АллахӀ Дала эр ду-кх шега: «ارفع رأسك يا محمد, хьалаайба хьайн корта, хьайн луург деха, ахь дехначунна жоп лур ду ша, فشفعني في خلقك يا رب, хьайн халкъехь шега шафаӀат дайта хьайна. اشفع يا محمد, шафаӀат де хьайна», аьлла, ша шафаӀат дийр ду оцу дийнахь боху. Цул доккха хӀума хӀун ду вайна? Вай элча ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, вай шафаӀат дийр долуш. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дала ма-аллара, Ӏаламашна къинхетам беш бен ваийтина вац, Мухьаммад. Тахана санна долчу дийнахь, في أول شهر ربيع الأول, тахана санна, РабиӀул-Аввал хьалхара денош долуш, хӀокху деношкахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара цунна лазарш дӀадуьйладелира коьртехь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа лазарш коьртехь дӀадуьйладелира. Дуьххьара лазар цунна дӀадолалучу хенахь, цо элира, ша гӀур ма вара оцу БакъиӀ кешнашка аьлла, БакъиӀул-ГӀаркъад. Цига вахара, хьадисехь Ахьмада ма-дийццара, Абу Мувайхьабас боху, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана буьйсанна ваханера ша: «Я Аба Мувайхьаба, АллахӀ Дала омра дина шена оцу ахьлул-БакъиӀ царна доӀа дар», аьлла. Шаьш цхьаьна вахара цига. ДӀа а хӀоьттина цигахь кешнашкахь, элчано салам делира цаьрга: «السلام عليكم يا أهل البقيع». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга салам делира, иза юхавирзира цигара. Цигара кешнашкара юхавирзинчу хенахь, Ӏайшат, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан хӀусаме веара иза. «وبدأ تقول: وارأساه». Эццахь иза дӀаволавелира шен корта хьалаэцна волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва раъсах, сан корта бу! Ва раъсах, сан корта бу!» يا رسول الله، فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم رأسه الشريف. Шен лераме болу корта хьалаэцира элчано. Цо элира: «Ва раъсах», ма чӀогӀа лозу шен корта. فاشتد الألم في بيت ميمونة. Цуьнан хӀусамнана Маймунат йолчохь цуьнан лазар чӀагӀделира, цо элира, хьакхайкхира цо берриг зударий, цо элира: «Ва раъсах», ма чӀогӀа корта лозу шен, ша витийша Ӏайшат йолчохь, пурба лахьара. Цара пурба делира, Ӏайшат йолчу вахара. Ӏаббасан кӀантаний, Ӏелиний тӀе а тевжина. ففزع الأصحاب, асхьабаш кхерабелира. Цо элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хи доттийша шен коьрта, ма чӀогӀа лозу шен корта. Хи доттийша шен коьрта, ма чӀогӀа лозу шен корта». Цара хи доьттира элчан коьрта, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара хи доьттина юха хьалагӀаьттина Элча, Ӏалайхиссалам, маьждига чу ваха вуьйлира, кхетам чуьра велира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, лазар чӀагӀделла. ХьалагӀаьттина Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха ша метта вогӀуш, ша дӀаволлар маьждига чу вахара иза. И тӀетевжина вара Ӏаббасан кӀантаний, Ӏелиний. И шинна тӀехула пхьарс баьккхина маьждига чу вахара иза. Цу чохь цо Ухьудехь бахьана болуш болу гӀазотехь дӀакхелхинчарна доӀа дира. ТӀаккха хутба дийшира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيها الناس, хӀай нах, إن موعدكم الحوض». Шун далийна чӀагӀо ялсамане ю шуна, ялсамани чуьра хи ду шуна. ХӀай лераме бусулба, хӀай лераме бусулба нах, бохуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хутба деш дӀаволавелира. Цо хаам бора, цуьнан лазаро хаам бора, Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхалха герга хилла. Абу Бакар бака, Абу Бакар воьлхуш вара, Элчан коч хьалаьцна мохь хьоькхуш вара: «فداك أبي وأمي يا رسول الله». Шен да-нана хьуна ма хиндара иштта, шен доьзалш, шайн дегӀмашца синош ма хиндара шен, я Расулаллах, бохуш воьлхуш Абу Бакар вара. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «من كان يأخذ خليلا من ولع». Шен доттагӀа лаца лерча верг Абу Бакар доттагӀа лацийла цо. ХӀара вара шен дика доттагӀа, хӀара вара шен дика накъост. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьехам беш волуш, вахтаьӀначу хьала а таьӀна, асхьабашка дӀахьаьжира: «نظر إليهم فبكى». Цаьрга дӀа а хьаьжча, чӀогӀа вилхира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. «فبكى الصحابة حياكم الله». Асхьабаш билхира, цо элира: «حياكم الله، نصركم الله». Дала гӀо дойла шу, Дала тоба дойла шу, бохуш, асхьабаш дӀа а деш вара иза. «أقرئوا مني السلام». «أقرئوا مني السلام». Шегара салам лолаш, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «على من تبعني إلى دينه من يوم هذا إلى يوم الدين». Таханлера хӀокху дийнахь дуьйна къематде даллалц, ла илаха иллаллах мел волчунна шегара салам лолаш. وعليكم السلام يا رسول الله. وعليكم السلام يا رسول الله. وعليكم السلام يا رسول الله. Салам маршалла ду хьоьга, я Расулаллах. Къематде даллалц вайга салам маршалла даийтина шуна сий долчу Элчано. Ла илаха иллаллах мел волчунна салам даийтира цо. وعليكم السلام يا رسول الله. Элчан асхьабаш боьлхуш бара. Цо царна доӀа дира, цо элира: «Шен хир мега шуна хьехам тӀаьххьара». И тӀетевжира цкъа Ӏелина, Ӏаббас кӀантана. Цаьршинна тӀехула пхьарш баьлла чу вигира иза. Чу вигинчу хенахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха шен корта хьалаьцна: «وا رأساه, ва сан корта!» – бохуш дӀаволавелира Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ФатӀимат чу елира, цо элира: «وا كرب أبتاه! وا كرب أبتاه! Ма йоккха, ма йоккха хало ю-кх сан кӀегахь», – бохуш, йоьлхуш ФатӀимат. Цо элира: «لا كرب على أبيك بعد اليوم». Я ФатӀима, ай шен йоӀ ФатӀима, тахана дуьйна хало хир яц хьуна хьан дена. ДӀакхалха герга дара иза. Ӏалайхиссалату вассалам, Элчано леррина таьӀна ФатӀимате цхьа дош элира, Элчан чуьра араелира ФатӀима, йоьлхуш яра, йоьлхуш яра иза, мохь хьоькхуш йоьлхуш яра, йоьлхуш яра иза. Эццахь наха цуьнга хаьттира: «Я ФатӀима, хӀун ду хьоьга кхаьчнарг?» Цо элира шега. Ӏайшас элира тӀаккха, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша дӀакхалхар герга ду, ша дӀакхалха герга ду аьлла хаийта шена, шен леррина таьӀна шега элира цо, шен охӀланех дуьххьара шех хьакхетарг хьо ю хьуна, я ФатӀима. Дуьххьара, Ӏалайхиссалату вассалам, Элча дӀакхалхинчул тӀаьхьа, цуьнан охӀланех дуьххьара дӀакхалхинарг ФатӀимат ю, Элча дӀакхелхина, ялх бутт кхочуш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цамгаро юха дӀалецира, цамгар цуьнгахь чӀагӀъеллера. И шен цамгар чӀагӀъеллачу хенахь, юха а вара иза нах чу кхуьйкхуш, цаьрга весеташ дора цо: «اتقوا الله, хӀай нах, Делах кхералаш! عليكم الصلاة, шуна тӀехь ламаз ду шуна, шайн ламаз ларделаш!» Шайн ламаз ларделаш бохуш, Элча кхойкхуш вара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъана пурба деллера, ша цомгуш волчу хенахь, бусулбачу наха ламаз деш хьалха вала. Абу Бакр хьалха ваьлла, ламазаш доьшуш вара цаьрга. Цхьана дийнахь, Элча дӀакхалхале хьалхара сахьташ хьалха, Ӏуьйра ламазехь лаьтташ Абу Бакр Сиддикъ волуш, асхьабаш долуш, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, шен чоьхьара ара а ваьлла, дӀахӀоьттира маьждиг хьалха. Оцу ламаз деш лаьтташ волу Абу Бакр, агӀонна тӀехь Элча гича, Элча товелла хьавеана моьттуш юхавала гӀоьртира. Элчано ишар йира цунна хьайн метта хьалцӀа Абу Бакар. Цара ламаз чекхдаккха долийра, адамашна юкъахь гӀовгӀа яьлла, Элчане хьан хьоьжуш бара, Элчан бӀаьргех охьаоьхуш хиш дара. Иза дара тӀаьххьара Элчан, алейхиссалату вассалам, шен асхьабашка хьажар. ТӀаьххьара. نظرة الوداع, Ӏадика еш хьоьжуш вара цаьрга Элча, алейхиссалату вассалам, цун бӀаьргех охьаоьхуш мостагӀа хиш дара. Элча юханехьа чу вахара, бусулба нах дӀасабахара, Элча тавелла моьттуш. Оцу меттехь Элчане, алейхиссалату вассалам, валар кхечира. Оцу меттехь Элчана, алейхиссалату вассалам, хӀусаме деанера малакул маут. Оцу меттехь деанера малакул маут. Оцу малико цунна са хьаэцира. Цунна са хьаэцира. Элча, алейхиссалату вассалам, дӀакхелхира. Цунна са хьаэца деана долу малик чула хьаьвзира цунна: «انتهى الأجل يا رسول الله! Хан чекхъелла хьуна, я Расулаллах!» Маликул маут доладелира Элчан хӀусамехь, Элчан са эца: «يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي». «يا أيتها النفس المطمئنة, ай синтеме хир долу дел, ай синтеме хир долу са, дерза хьайн Деле», аьлла, кӀеда-мерза Элчан са хьаэца долийра. Элчано элира, алейхиссалату вассалам: «وإن للموت لسكرات». Хи хьоькхуш вара и шен юьхь тӀе сиха бина. «Валлахи», аьлла, Элчано элира, «ма хала ду кхара валар. Я Рабби, шен умматана аттадехьара валар». مات إمام الأصفياء, бакъонан имам дӀакхелхира, алейхиссалату вассалам. وخرجت عائشة تبكي, Ӏайшат араелира мохь хьоькхуш, йоьлхуш. Оцу метте Ӏумар хезира Элча велла аьлла кхайкхар, Элча велла аьлла шен кхайкхина хезча, ولا يصدق العقل, хьекъал ван тӀе ца ецара Ӏумар. Ӏумар шен баттара тур баьккхина маьждиг хьалха дӀахӀоьттира мохь хьоькхуш. Валлахил-Ӏазим, ша Делах дуй ма бу, Мухьаммад велла аьллачуьра ког дӀакъасто бу ша шен туьрца. Велла Мухьаммад лийр вац и бохуш, йоьлхуш Ӏумар вара мохь хьоькхуш. Ӏелин мохь дӀакхечира, Ӏела ша волчул тӀе хьал ца гӀатталуш, когаш тестира Ӏелин. Ӏусман вист ца хуьлуш ӀиндагӀ санна лаьтташ вара: «أيد الله المنصور أبا بكر». АллахӀ Дала чӀагӀвина Абу Бакр. Абу Бакр шен и хезча хьаьдда вахара Элча волчу, алейхиссалам. Чу иккхира, Элча карийра цунна, алейхиссалам, декъала хилла. Иза меттахь Элчан тӀе а вахана, хьаьжа тӀе барт баьккхира цо: «طبت حيا وميتا! طبت حيا وميتا! طبت حيا وميتا يا رسول الله! Дийна волуш, кхелхина волуш ма хаза ву хьо, цӀена ву хьо, я Расулаллах! إن الموت قد كتبه الله قد ذقته». Я Мухьаммад, Дала хьайна яздина долу валар кхечира хьоьга. «لا ألم بعده». Я Расулаллах, хӀокхул тӀаьхьа хила лазар вац хьуна, я Расулаллах. «Ва халила, ва сан доттагӀа», бохуш, йоьлхуш арахьара Абу Бакр. Маьждиг чу иккхина Абу Бакр элира: «أنصت يا عمر, дӀасаца, Ӏумар». Ӏумар саца ца лаара, цо элира: «Ша муха соцу, я Аба Бакр, Элча кхелхина бохуш хезча?» Абу Бакр Сиддикъ дӀахӀоьттира, цо мохь туьйхира: «أيها الناس, ай нах! من كان يعبد محمدا فمحمد قد مات!» Элчан Мухьаммадан Ӏибадат деш хиллачарна хаийла, Мухьаммад дӀакхелхина шуна. «من كان يعبد الله إنه حي لا يموت». АллахӀан Ӏибадат дечарна дӀахаийла, АллахӀ дийна ву шуна, цкъа а лийр волуш вац шуна. Цо царна аят дийшира тӀаккха: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل». АллахӀ Дала ца баха, хьалха дӀабахана элчанаш санна, Элча ву боху Дала Мухьаммад, хьалха дӀабахана элчанаш белла, Мухьаммад велла шуна. Оцу меттехь Ӏумар шен юьхь тӀе вахьа вуьйжира. «Ва хьабиба, ва шен дукха веза Мухьаммад», аьлла, шен юьхь тӀе вахьа вуьйжира Ӏумар, кхетам чуьра ваьлла. Оцу меттехь асхьабаш хьаьвзира, боьлхуш, цхьаболу асхьабаш маьхьарий хьоькхуш бара: «وما محمد إلا رسول الله! وما محمد إلا رسول الله! Мухьаммад элча бара, вац элча», бохуш, боьлхуш. Элча дӀакхалхара, алейхиссалату вассалам. Элча дӀакхелхинчул тӀаьхьа Элчан йоӀ Фатимат йолаелира мохь бетташ: «Ай асхьабаш! Ай асхьабаш! Шун сийдолу элча лаьтта ву ахь, ваша шайн къаьмнаш муха хета шуна? Шуна муха хета шайн могушалла? Шу муха лелаш бу лаьтта? Вай сийдолу шайн элча Мухьаммад лаьтта ву ахь, ву шуна», бохуш, йоьлхуш Фатимат йолаелира. Иза меттехь Билал хьабаши тӀекхечира. Билалига цо элира: «Я Билал, муха хетар хьайга, хьан доттагӀа лаьтта буха воьллича?» وحانت أول وقت الصلاة. Дуьххьара ламаз хан юкъе, Элча, Ӏалайхи салам, дӀакхелхинчул тӀехьа ламаз хан тӀекхечира. Билал шега аьллачу хенахь: «ВаллахӀи, хьуна муха хета хьайга, Элча, Ӏалайхи салату вассалам, лаьтта буха воьллича хьайчи?» Иза меттахь Билала элира: «Я ФатӀима, я ФатӀима, валлахӀи, Делах ша дуй ма бу хьуна, шайн ницкъ белахьара, оцу стигланашний, лаьттанашний юкъара хьаваккха, валлахӀи, шаьш и воккхур ма вара, я ФатӀима. АллахӀ Дала Къуръан чохь бохуш хилча, ша оцу лаьттанах хьа а даьхна шу, оцу лаьтте дерзор ду шу, оцу лаьттанера юха гӀиттор ду шу», бохуш, АллахӀа аят доссийна хилча, со хӀун ницкъ бу, я ФатӀима? Дуьххьара ламаз хан тӀекхечира. Дуьххьара ламаз хан тӀекхаьчча, Абу-Бакар ламазе хьалха вала дӀаваха. Ламаз дӀа ца дехкалуш, ваха эгара Абу-Бакар Сиддикъ. Вала кхайкха вайн Билала, хьавалийра Билал. Билал ӀиндагӀа санна лаьтташ вара. Вала кхайкха волавелира иза: «الله أكبر! الله أكبر! أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا», бохуш, велхаш вара Билал. «أشهد أن محمدا», аьлча чекхвелира Билал. ВаллахӀил-Ӏазим, кхин кхайкха ма ца лора цуьнга. Велхаш вара Билал, кхин молла кхайкха ца велира цуьнга. Цул тӀаьхьа кхин молла ца кхайкхира цкъа а Билал. Молла ца кхойкхуш, вуй Билал висинчу хенахь, Абу-Бакар Сиддикъа юха хьакхайкхира цуьнга: «Я Билал, хӀун ду хьуна хилларг? Ахь молла ма ца кхойкху». «ВаллахӀи, я Аба Бакр, шега кхайкхалур ма вац молла. Ахь ша хьайн Делан дуьхьа хьалхавитина хиллехь, ша кхойкхур вац хьуна кхул тӀехьа, ахь нагахь санна хьайн дуьхьа витинехь, ахь аьлларг ца дийца ца волуш. Ша шен Делан дуьхьа хьалхавитина хьуна хьо, Билал. ВаллахӀи, ша кхин кхул тӀехь молла кхойкхур ма вац, я шен лиъчи шега кхайкхалур ма вац». «إن العين لتدمع», бӀаьргаш вай доьлху, вай дегнаш гӀайгӀане ду. «إنا على فراقك يا رسول الله لمحزونون». Я Мухьаммад, хьо дӀакхалхар тӀехь тхо гӀайгӀане ма ду. Я Мухьаммад, хьан уммат тахана гӀийла ма ду. Я Мухьаммад, хьан уммат, хьан доккха далахь кху дуьне чохь хьох кхерчаш болу нах хӀиттичий, цхьа Ӏад Ӏаш хилчий. Я Мухьаммад, къемат дийнахь хьо Ӏийр вац хьуна кхаъ тӀехь Ӏад. Ахь доьхур дуна АллахӀе тхо, я Мухьаммад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Къемат дийнахь вай доьхуш вогӀур ву шуна иза. Вай кхочушдинчу хенахь Элча Ӏад Ӏийр вац шуна. Цо эр ду шуна: «Я Рабби, уммати». Дуьххьара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къемат дийнахь гӀаттор верг Элча ву шуна. Цуьнан каш тӀера лаьтташ дӀасабеттинчу хенахь, ша хьалаваьллачу хенахь, Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ша ши бӀаьрг хьабеъча уллехь лаьтташ Джибрил хир ву шена: «Я Джабраил, ай Джабраил, муха ду шен уммат, хьал дийцахь шена?» Дуьххьарлера хаттар и хир ду цуьнан. Цо хаттур дац шен йоӀ ФатӀимат, шен хӀусамнана Хадижат, шен асхьабаш, шен дукхабезарш Хьасан, Хьусайн хаттур вац цо, Ӏайшат хаттур яц, Абу Бакар хаттур вац. Цо хаттур ду: «Муха ду уммат хьал, я Джибрил?» Джибрила цуьнга эр ду: «Я Мухьаммад, хьан Дала хьоьга ца аьллера: وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى». Я Мухьаммад, хьан Дала хьоьга кхаъ ца баьккхинера, тӀаьхьа хьуна лур ду ша, ма воккхавийр ву аьлла, тахана хьоьга шапаӀат де бах хьан Дала. И Элча ву шуна вай, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху дуьнен чохь шел майра стаг хӀокху лаьттан букъа тӀехь хилла а воцуш. И Элча ву шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, ша санна къонах хӀокху лаьттан букъа тӀехь хилла а, хир воцуш. Цуьнан цхьана гӀиллакхах вай гӀиллакх хьалацахь, вай цкъа эшнаш хир доцуш. ВаллахӀил-Ӏазим, хьоме бусулба нах, и Элча ву шуна иза, АллахӀ Дала шен Къуръан чохь дукха хестийна волу, АллахӀ Дала шен хьокъехь дукха аяташ диссийна волу, АллахӀ Дала шен сифаташха сифат делла волу. АллахӀ Делан цӀе ю Рауфун, Рахьимун, тӀаккха кӀеда-мерза, къинхетаме ву ша бохуш Дала шен цӀерш яьхна. Оцу Дала шен цӀерш хастийна шуна вайн сий долу Элчан цӀе. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. بالمؤمنين رءوف رحيم. АллахӀ Дала Элчан куц далийна шуна: بالمؤمنين, бусулба нахаца, رءوف رحيم, эх, кӀеда-мерза, къинхетаме Элча ву шуна шу, аьлла. Хьох уьш дӀахьовзахь, я Мухьаммад, ахьа ала: فإن تولوا فقل حسبي الله. Ахьа ала, я Мухьаммад, хьайх уьш дӀахьовзахь, суна АллахӀ кхачаме ву-кх, ала. Я Мухьаммад, хьалха гӀо дан, хьан тӀе ца йоьдучо, хьан сий тӀе кхийдачарна дуьхьал тхан ницкъ тӀехь ца хиллехь, тхо гӀелделлехь, я Мухьаммад, тхайн дегнаш чохь тхуна ца деза хьо. АллахӀ Деле оха доьху: я Рабби, хӀай ИлахӀи, хӀай тхан Дела, тхо хӀаллак ма де ахь тхан ледарлонаш бахьана долуш. Я Рабби, тхо дӀа ма леца ахь тхан ледарлонаш бахьана долуш, тхо йовза ма гӀо, я Рабби. Тхан уммат гӀелделлера, я Рабби, стигалара хьайн цӀераш ма йисте ахь. Я Рабби, цӀен мехаш ма Ӏаккха ахь тхуна тӀе. Я Рабби, хьайн боккха болу къинхетам бе ахь, къинхетам барца вевзаш вара тхо, я Рабби. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, сий долу Элча дӀакхелхира дуьнен чуьра. И дуьнен чуьра дӀакхалхар, дӀаваьлла вац шуна кху дуьнен чуьра. ХӀора ла илахӀа иллаллахӀ даг чу яздинчеран, хӀора ла илахӀа иллаллахӀ даг чу яздинчу нехан, хӀора къонахчун даг чохь дӀаваздина ву шуна Мухьаммадун Расул, элча ву Мухьаммад аьлла. Мухьаммадун РасулуллахӀ, АллахӀ Делан элча ву Мухьаммад аьлла дегнаш чохь дӀаваздина ву шуна. И даг чохь вай лаьтташ мел ву, вай ийман лаьтташ ду шуна, вай даг чуьра воьжначу дийнахь вай ийман чекхдаьлла ду шуна. Ӏумар Хаттаб цхьана дийнахь, Дела реза хила цунна, аьлла хиллера: я Мухьаммад, шен доьзал дисна кхаччалц дукха веза шена хьо. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: кхочуш дац тӀаккха хьан ийман, я Ӏумар. ВаллахӀи, шен доьзалал, шен дел, нанал, шен синал дисна кхаччалц веза шена хьо. ТӀаккха кхочуш дац хьан. ТӀаккха Ӏумара элира: я Мухьаммад, шен дегӀал, шен синал дукха веза шена хьо. Кхочуш ду-кх хьан ийман тӀаккха, Ӏумар, элира. Вайна и Элча валахь вай дегӀал, вай синал дукха везаш, и сий долу Мухьаммад вай дегнаш чохь ву шуна, тӀаккха вай ийман ду шуна. Амма Мухьаммад вайна везар даг чуьра дӀадалахь, хаийла, вай ийман дац шуна. АллахӀ Дала деллачун ийман ду шуна. فمن لم يجعل له نورا فما له من نور. АллахӀ Дала и нур ца деллачунна и нур дац шуна. АллахӀ Дала оцу Элчанах кхерчаш мел волчун тӀаьхье дӀахадойла. АллахӀ Дала оцу Элчанах кхарда даг мел даьннарг хӀаллаквойла. АллахӀ Дала зуламхой дӀалецийла. АллахӀ Дала бусалба дин толадойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. أوصيكم بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله، وإلى سبيل الحق والرشاد هداكم الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.